Vnvmchvng rìé, dèyaq gvray mòngkà talv̄m kà vgō nø kv́mnøt taq té mv̄nshì nø té tǿng rà we wa kà íe. 1 Piter 1 tut 3 ciq kèní 4 ciq taq, nøngmaq svng nø gvray ang pòngbàng nvng ang shvlá vtv̄ng lù ngí ègo bǿshà wae. Welòng svng shá ràe. Angò dvmø̀ jòr pù ngí gønshaq gø èzí bǿshà. Vrá gvray nøt cv̀nlv́m tvrà í dv́ngte gø nøngmaq svng èzí bǿshà wae. Wedang kèní nøngmaq svng vpǿ we ring vtv̄ng we dv́nkà gø èzí bǿshà. Yarì rvt nø namaq nø mònggàng yalòng taq map nøt rvt gvyaqshìlv́m rì taq kèní èlutshìnøng nø gvray tvrà taq té mv̄nshì we vsvng ílv́m dvmø̀ shø̀ngrà mvngúrì ílv́m rvt íe wae. Vnvm rìé, nøngmaq nø tiqni nø tiqni gvray pè angò chø̀m vsvng rì zìdvng taq v́lsháshì rà we vnvp dø vháng vlún dø pvlàcè tvrà taq dísháshì rà we kv́mnøt té mv̄nshì we vsvng rì wáshì ràe. Gvray kaq kv́m we dang taq kà nònggø mí wa vhú mø̀í dø góngsha laqyà gø nøt mvcø̀n nvng pvlàcè laqyà gø gvray shóng wv́mshì dø té mv̄nshì rà we íe. Shǿn mvyǿ we nø svngli góng laqyà mvgv́mrì chut gur nø svngshv́r góng laqyà taq cúnshì ràe wa lòng íe. Vrá kv́mnøt taq té tǿng rà we dang dvshat mvyǿe. Kv́mnøt té tǿnglv́m mvtú yalòng rvn shvngbe taq nø̀n màwá dèzaqshìnøng wae. Wervtnø namaq kv́mnøt taq shvla nøt nàrvngshìnøng. Kv́mnøt tvrà ècà nò dvgvp shvla we nøt kèní vrvngshì nø cv́n ràe. Shvla we nøt taq nø shánøt zitnøt èrvmshìnøng. Shvla dø kadø wàlv́m íe, cv̀nlv́m íe, nøt kèní vbóng vtok dø dvdvm dvdøq nøt nvng vrvngshìlv́m lòng íe. Shánøt taq gø vdè svng øpshì lòng íe. Kapà taq gø chá vleò we màshvla lap svng mvtuq màyuq dø vdè pvlè vdè nøt mvcø̀n svng laqyà svng øp dv́ngshì ràe wa kà íe. Vdè øp dv́ngshì lòng taq nø màyvp màléshì dø dvkvp dvkv́ngshì lòng íe. Gvray shanshér pvlàcèí øp dvzv́rshì nø ang nøt í dø cúnshì rà lòng íe. Dvzaq dvkv́ngshì lòng taq nø mvdv̀mø gvray nøt ang nøt í dø cv̀nlv́m lòng íe. Gvray nøt cv̀n lòng taq vrvngshìlv́m lòng nø vdè angnvm angchvng svng mvkok nøt taq ripsháshì ràe. Gvrayí nø mònggàng vsvng shvngbe kaq vmyú dvcì dvgø̀ng màrvwìng mv̀rshv̀m màrvdaq shóngshì dø tiqdvchá gvray nøt cv̀n we tiq gǿ nø gvray shóngnøt vdóngø v́lsháshì we vsvng í ràe wa kà íe. Welòng taq vrvng èsháshì kvt nø gvray gø dvbù nø vdè gø gvray angcè jǿngkvp íshà nø vlǿmshìlv́m rà v̄le. Angnvm angchvng svng mvkok nøt taq nø shóngnøt èrvmshìnøng wae. 1 Yohan 4 tut 8 ciq taq shóngnøt màdá gǿí nø gvray mvsháò. Pàwálv́m wani gvray nø shóngnøt íe. Gvray shóngnøt nøngmaq dvhø̀ dvtan daqà lòng nø gvrayí angcè lòngzà pè mònggàng svng dvzv́ra daqì lòng í nø ang chíng kèní nøngmaq cúnshì lúnlv́m rvt íe wae. Gvray shóngnøt ècà nò, èshø̀ nò dvgvp, nøngmaqí Gvray kaq shòngyv̀ngshà we mø̀í, nøngmaq svng ang shóngshì nø, nøngmaq mvrà shìwvt dvpvt chutnā we, shvmāā we lúnlv́m angcè pè dèzv́r rā daqshà wae. Nv̀mrìé, Gvrayí nø nøngmaq svng yadv́ngte í èshù ngì rvt, nøngmaq gø tá svng vshóngké ràe wa nø, 1 Yohan 4 tut 7 ciq kèní 11 ciq vdòng taq, nøngmaq cv̄nshìlv́m v̄le. Wervtnø nøngmaq nø kv́mnøt tvrà taq, Gvray svng vdòng taq té tǿng we, té mv̄nshì we vsvng wáshàí wa nø, nònggùn zi we yayv́ng na ròe. Kàngpè mòngkà ìshøt shvngbe mvdv̀m laq tuq daq.